Ӟечбуресь! Студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. 80-лэсь ятыр пинал вордӥськиз та ар кутсконысен Можгаысь роддомын. Вераны кулэ, кыкетӥ арзэ ини татчы пинал вайыны бускель куинь ёросъёсысь нылкышноос вуо: Кизнер, Грак но Вавож. Отын оптимизация ортчем бере нуны ваён юртъёс ворсаськизы. Мар малпало та пумысен эмчиос но трос иськемъёсты ортчыны кулэ луись анайёс, вералом таяз сюжетамы. Надежда Бертникова Вавож черкогуртын улэ. Куинетӥ пиналзэ егит анай Можга ёросын вордӥз. Вавожысь роддомзы ужамысь дугдӥз. Пинал ваем эшъёсыз пӧлын Кизнер, Грак ёросъёсысь нылъёс. Татысь но, Вавожын сямен ик, роддомъёссы оптимизация улсын ворсаськизы. Урод, что ворсазы, конечно, больницаяз, но зато татын специалистъёс трос, умой, оборудование умой. Пинал ваёно нылкышноосты Можга роддомын котькыӵе дыре пумитаны ваньмыз дась. Неонатолог, терапевт, хирург, УЗИ лэсьтӥсь ӧнерчиос но вир басьтон лабораторизы эмъюртын уй но нунал ужало. Кык ар талэсь азьло роддом быдэсак туала эмъюртлыкен узырмиз. Соин Вавож, Кизнер, Грак ёросъёсысь сяна, Алнашысь но кышномуртъёсты, соослэн шугъяськонъёссы вань ке, татчы келяло. С присоединением этих районов, конечно, патология больше стала, потому что к нам уже с рубцами едут женщины с соседних районов, и, безусловно, это несколько иная нагрузка. Ну, а в плане оказания медицинской помощи всё необходимое для этого у нас есть. Поэтому мы называемся учреждение родовспоможения второго уровня. У нас круглосуточный пост акушер-гинекологов. Роддомъёс огазеяськемен валче уж йылӥз, шуо эмчиос. Ангелина Сорокина 30 арлэсь кема ини нуныослы вордӥськыны юрттэ. Воштӥськонъёслы эмчи шумпотэ гинэ, серекъя: тросгес выль тунсыко нимъёсты тодӥсько, шуэ. Особенно пиосмурт нимъёс, туж вашкала нимъёс тыро: Елисей, Макар, Матвей. Кылем аръёсын сураса, соос ма Серёжа, Саша тыро вал, али вот сыӵе нимъёс тыро. И нылъёслэн но Ульяна, не Екатерина, а Катерина, Лизавета. Кылем арын Можгаысь роддомын 1000-лэсь ятыр пинал вордӥськиз. Со 2015-тӥ арен ӵошатыса 113-лы тросгес. Нош туэ татын вордӥськем 83 нуныос анай-атайзэс шумпотто ни. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын туэ 22 ФАПъёс пуктыны чакламын, эшшо витьсэ выльдозы, тупатъялозы. Со сярысь ивортӥзы тазалыкез утёнъя министерствоын. Выль ӝутэм ФАПъёс ог выллемесь луозы. Одӥг проектъя лэсьтӥсько бере, азьвыл ӝутэмъёсызлы кельшозы. Та дырлы кыксэ лэсьтон пумысен муниципалитетъёсын музъем висъян сярысь вераськемын ини. Эм темаез азьлантыса ватсалом на: кутскем ар Удмуртиын пыктос висёнъёсты алонлы сӥземын. Сюлмаськыны муг вань. Туннэ Удмуртиын пыктос висёнэн герӟаськем диагноз пуктэмын котькуд 44-тӥез улӥсьёслы. Эмчиос пусъё: та через вормыны нырысь ик юрттэ пыктосэз вазь шараян, диагностика. Тулыс палэ ялэмын луоз ракен нюръяськон толэзь. Соку ик мытоз ужзэ онкодесант но. 5 миллион манет тыр штрафъёс люкаськемын вал кылем арын Пичи Пурга ёросын улӥсьёслэн. Ваньмыз ик со сюрес вылын мынон-ветлон правилоосты тӥямзы понна сётэмын. Туннэлы ёросысь суд приставъёсын ог 3 миллион палэз берыктыны быгатэмын ни. Приставъёс пусъё: тыриськонъёссы сярысь вунэтэм адямиосын пӧртэм амалъёсты уже куто. Адямилэн тани вань ке счётэз, ми со счётъёссэс арестовать кариськом. В случае адями если добровольно уг тыры ке, срок 5 нунал сётӥськом ми, со нунал куспын уг тыры ке, списать кариськом штрафъёссэ счётъёсысьтыз, если адямилэн счётэз ке вань. В случае ӧвӧл ке, тут же запрет накладывать кариськом машинаоссы вылэ, на транспортное средство, самоходная техника или и тут же быгатӥськом накладывать на недвижимое имущество. Ар кутсконысен шаерын улӥсьёслэсь куать ивортон вуиз коллекторъёслэн катэз тӥяса ужамзы сярысь. Бадӟым люкетэз ӝожтӥсько мултэс жингыртэмзылы. Выль кутэм катъя коллектор толэзь куспын пунэме кылем муртлэн толэзяз кык пол адӟиськыны, тямыс пол жингыртыны но 16 СМС-ивортонъёс келяны быгатэ. Чапак тае лыдэ басьтыса ик шаерын улӥсьёс ӝожтӥсько суд приставъёслы. Но вазиськем сяна, управление ваёно коллекторъёслэн жингыртэмзы, СМС-ивортон кылемзы сярысь верась кагазъёсты. Ватсалом на: кутскем арысен коллекторъёслэсь ужзэс быдэсъясь огазеяськонъёс выль куронъёсъя ужам сяна лицензия но басьтыны кутэ. Туннэ та ужкагаззы вань 41 огазеяськонъёслэн. Тросэз соос пӧлысь регистрацизы Москваын но Санкт-Петербургын. Нош Удмуртиез басьтоно ке, татын одӥг коллектор огазеяськон но пусъемын ӧвӧл. Ижкарын эскеризы чакламтэ интыосын вузаськись чорыгез. Ветеринаръёс потазы Индустрия, Первомай но Устинов ёросъёсы. Эскеронъёсын 500 килограмм урод ӟечлыко, тазалыкез уродмытӥсь чорыг шараямын вал. Сое вузазы ветеринаръёслэн но санитаръёслэн чакланъёссытэк. Озьы ик чорыг бордын ӧй вал вузаны лэзем дыр сярысь ивортон. Вузкарисьёс вылэ административной ужъёс ӝутэмын но чорыгзэс быдтыны косыса ужкагазъёс келямын. Нош ветеринаръёс пусъё: вузкарыны чакламтэ интыосы сиён-юон басьтоно ӧвӧл, со тазалыклы кышкытлык вайыны быгатэ. Вуоно арын межевать карымтэ музъемез вузаны, басьтыны но кузьманы уз луы ни. Воштӥськонъёс ужаны кутскозы 1-тӥ толшорысен. Кызьы валэкто кадастр палатаысь ӧнерчиос, музъем кесэглэсь быдӟалазэ юнматыны луоз 2018-тӥ арын но. Но валано: та ужез кӧня ке нунал ӵоже быдэстыны уз пӧрмы, со кык толэзь пала кыстӥськыны быгатоз. Тӥляд музъемды вылэ кин ке музъем усьтӥз ке, шуом, бускельёсты ведь кун тӥ пала пыриськоз, котькыӵе судын тӥ вормоды. Кыкетӥез, межевать карем участокын капчигес пуктӥськыны, малы ке шуоно, вань нимысьтыз санпинэн чаклан нормаос, кытын сылыны кулэ корка, кӧня границалэсь со кыдёкын сылыны кулэ, межевать карымтэ участокын соосты чакланы уг луы. Трос лымыё тол бадӟым шугъяськонъёс кыр парсьёслы вае. Пӧйшуръёс тэльёстӥ, буссыостӥ гушъяменызы ветлыны уг быгато. Соин сиён но шедьтэмзы уг луы. Толъяны юртто соослы инкуазь узырлыкъя но котырез утёнъя министерствоысь ӧнерчиос. Арнялы куинь пол нюлэсъёсы потало, кыр парсьёслы ӟег, йыды нулло. Ӧнерчиосын ӵош пӧйшуръёсты сюдыны ветлӥз Александр Бекузин но. Кыр парсьёсты чаклало заказникъёсын. Трос лымы усемен пӧйшуръёс сиён шедьтыны но, ветлыны но уг быгато. Тэльёсын соос понна нимысьтыз сюдон интыос лэсьтэмын. Сюресъёс отчы ӧвӧл, туж кыдёкын соос интыяськемын, 15 яке 20 иськем, соин ик одно ик мыныны кулэ снегоходъёсын. Туннэ ми ӵошамы басьтӥм кык мешок йыды, но али мыном сюдыны кыр парсьёсты. Пытьыоссыя валаны луэ, кыр парсьёс татын ӧжыт ӧвӧл, сиськыны но ӵем вуыло. Яс сюдон интыямы милям ветлэ 30, 35 котырын кыр парсь. Ветло соос котьку ӝыт пото, югытэн гес уг потало на. Та сиёнэз соос, конечно, быдтозы, в основном сиса быдтозы та ӝыт куспын ик, уй куспын. Но ветлозы на, нунал кык-куинь, татын бугыръяськыны соослы тырмоз на. Нош та яс сюдон интыын липет лэсьтэмын ӧвӧл, юэз кызъёс улэ кисьтыса кельто, лымы отчы уг люкаськы. Тол вакытэ кыр парсьёслэн ӵемысь одӥг гинэ сюрессы луэ, татысен дорозязы. Лыназе шорын вуылэмын одӥг кыр парсь, тани выль пытьыосыз солэн вань. Таин соослэн сюрессэс сыӵе лёгемын, мур лымы дыръя соос ветло одӥг лёгем сюрес кузя. Ну, та сюресъёссы соослэн но лыназе кылон интыосазы. Быдэ вуэм пӧйшуръёс адями азе муктэк уг потало. Покчиоссы нош кышканэз уг валало, верало ӧнерчиос. Сюдӥсьсэс снегоходлэн куараезъя кыдёкысен тодмало. Уже ждут. По следу снегохода бегают уже. Метров 300 туда, обратно. Уже караулят. Всё, приезжаешь, они уже тут под ёлками бегают везде. Кыр парсьёсты сюдозы тол йылпумъяськытозь. Лымы шуназ ни ке, парсьёс асьсэос быгатозы сиён шедьтыны. Бӧрысь, оло, мукет тэльёсы но улыны кошкозы. Соос интые нош вуозы мукетъёсыз. Озьы ик тол ӵоже сиськыны та интыосы ветлозы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Академи амалъя кырӟасьёс понна «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания вожвылъяськон ялэ. Вазиськонъёсты куто ни. Быдэстыны дэмлам гуръёс, кырӟанъёс сайтамы интыямын. Конкурсэ пыриськыны быгато нимысьтыз дышетскем кырӟасьёс, крезьгуро дышетсконниосысь дышетӥсьёс, дышетскисьёс но нимысьтыз дышетскымтэос но. Курон трос ӧвӧл: чебер куара но крезьгурез шӧдон. Вожвылъяськонэз радъясьёс пусъё: туннэ удмурт эстрада кырӟасьёс трос но паськыт вӧлмемын, нош академи ӧр палэнэ кыле. Соос вань ке но, туж вужесь ини. Выль академи кырӟасьёс «Мынам Удмуртие» радиолэсь фонотеказэ но узырмытозы, пиналъёслы, егитъёслы но крезьгур удысын чебер валатонъёс пыӵатозы. Уг тырмо милям академи амалэн быдэстэм кырӟанъёс, чебер куараен, пуктэм куараен, нимысьтыз крезьгурлы дышетскем адямиосын быдэстэм кырӟанъёс. Соос трос гинэ милям вань. Крезьгурчиосмылэн шыкысазы азьло аръёсы гожтэмъёсыз но, туала вакытэ но гожтэмъёсыз вань. Мед соос но чузъяськозы радио пыр. Нош мукетыз вожвылъяськон удмурт кылын произведение гожтӥсьёс пӧлын ортчоз. Ужъёсты куать номинациосъя кутозы. Соос сярысь тодыны луоз печатья но ивор вӧлмытонъя агентствоен яке «Кенеш» журналлэн редакцияз. Чапак соос вожвылъяськонэз радъясьёс луо. Вераны кулэ, конкурсэ котькуд мылкыд карись пыриськыны быгатэ. Курон одӥг: гожтэм ужъёс удмурт кылын луыны кулэ. Ужъёсты кутыны кутскозы тулыспаллэн шорысеныз. Нош йылпумъянъёс лэсьтэмын чакламын шуркынмонэ. Вормисьёслы уксё премиос чакламын. Со сяна, соослэн ужъёссы потозы «Кенеш» журналын. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн иворъёсыныз тодматом котькуд сямен ӝытазе, огдышем дыре. Ӟеч луэ.